ပေႃးဝၼ်းၸုမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေႁေႃး လွင်ႈၸဝ်ႈသီဝလီႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇသီဝလီႇ ၵပ်းၸဝ်ႈဢုပၶုတ်ႉ သွင်ၸဝ်ႈသွင်ပႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၵူႈၵၼ်။ မိူဝ်ႈလၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ ပွင်းပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသီဝလီႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈၵိူတ်ႇပဵၼ် ၸဝ်ႈၶိူဝ်းပုင်ႇၼႃး၊ ၵွႆးၵႃႈ ပုင်ႇၼႃးသမ်ႉ ပဵၼ်တုမ်ႇ ပဵၼ်ပုင်ႇၼႃး မုၵ်ႉၸူဝ်း၊ ပုင်ႇၼႃးမုၵ်ႉၸူဝ်း မေႃႁႃၵိၼ်သတ်းထိူၼ်ႇ ယူႇၸွမ်းပေႃႈယူႇၸိူင်ႉၼၼ်၊ ႁႃၵိၼ်သတ်းထိူၼ်ႇ သတ်းၶိူဝ်းၵႂႃႇ ႁႃၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းပႃႇ ၼႂ်းႁူၺ်ႈၼႂ်းလွႆ ယူႇတီႈၸမ်မိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ မီးမိူဝ်ႈၼိုင်ႈ မၼ်းလႆႈၵႂႃႇလႆႈ ၵႂႃႇၵဵပ်းလႆႈႁင်းၽိုင်ႈ ႁူင်းၽိုင်ႈမႃး၊ ႁူင်းၽိုင်ႈသေယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်သႂ်ႇမွၵ်ႇမႆႉ ဢဝ်ၼမ်ႉၽိုင်ႈပိပ်ႇ ပိပ်ႇၼမ်ႉၽိုင်ႈ သႂ်ႇမွၵ်ႇမႆႉသၢင်း သေယဝ်ႉ တင်းမၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇမႃး ပႆမႃးၸွမ်းတၢင်းမၼ်း၊ မၼ်းၵေႃႈ ဢၢင်ႈတေပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၼႃႇ။ ၽိူဝ်ႇမိူဝ်းၽႅဝ်ၵၢင်တၢင်းၼႆႉ ၵႂႃႇယႃႉ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉ၊ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ဢွၵ်ႇၼိရေႃးထသမႃႇပၢတ်ႈ တီႈလွႆႁိမဝုၼ်ႇတႃႇ လွႆသဝ်မိူင်းၼႆႉမႃးၼႆႉ သမ်ႉလူင်းမႃးတီႈၼၼ်ႈ မႃးယႃႉသေၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉမီးၸေႇတၼႃႇ သတ်ႉထႃႇႁေ သီဝလီႇၵုမႃႇရၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၽိုင်ႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၽိုင်ႈမွၵ်ႇၼၼ်ႉ ထွၵ်ႇသေ သပိတ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မွၵ်ႇ ဢဝ်မၢၵ်ႇ ဢဝ်တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ လူႇတၢၼ်း လူႇဢၢပ်ႈၵၢပ်ႈတၢၼ်း တီႈၸဝ်ႈၽြႃး ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈ ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၼင်ႇဢၼ်ၵမ်းသူးတွင်း မုင်ႈမွင်း ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ၸူးမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းႁိုင် မိူၼ်သႂ်ႇလိူၼ်သႂ်ႇဝၼ်း ၶိုဝ်းလႆႈမိူၼ်ၼင်ႇဢူၵ်းၼင်ႇၸႂ် ၶိုဝ်းလႆႈႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ မၼ်းၵေႃႈ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ၶိုဝ်းၶႃႈ မီးသူးမီးလၢပ်ႈ ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈၽဝႃႉ ၶိုဝ်းၶႃႈ လႆႈၸွတ်ႇတြႃး လႆႈပဵၼ်ရႁၼ်းတႃႇ လႆႈႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်းၼႆ သူးတွင်း ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ။ သေယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၽြႃးပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉၼႆႉၵေႃႈ သၢၼ်ႇမိူဝ်း လွႆႁိမဝုၼ်ႇတႃႇ မိူဝ်းသုင်း ၼမ်ႉၽိုင်ႈပဵၼ်ယႃ မိူဝ်းသုင်း မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ တင်းမွၵ်ႇတင်းမၢၵ်ႇတင်းၵိၼ် သေယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁေႃးပွၼ်းၽႄႈမဵတ်ႉတႃႇ သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇပၼ် သီဝလီႇၵုမႃႇရၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်း၊ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ၵဵပ်းဢဝ်မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ဢဝ်တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ ပဵၼ်ၵူၺ်ႈပဵၼ်ဢွႆႇ ဢဝ်မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်ပေႃႈမႄႈမၼ်း။ ပေႃႈမႄႈမၼ်းၵေႃႈ ၸူမ်းသိူဝ်း၊ မၼ်းၵေႃႈ မႃးၶႆႈၼႄပၼ်ပေႃႈမႄႈမၼ်းဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ လႆႈသင်မႃး၊ မိူဝ်ႈၼႆႉ လႆႈမၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ လႆႈၵူၺ်ႈလႆႈဢွႆႇမႃး ဢိတ်းၼိုင်ႈၵူၺ်း။ မိူဝ်ႈၵႆႈ ၶႃႈလႆႈႁၼ်ၼမ်ႉၽိုင်ႈမႃးပွၵ်ႈၼိုင်ႈ မႃးယႃႉသႂ်ႇၸဝ်ႈၽြႃး ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉ ၸဝ်ႈဢွၵ်ႇမႃး ဢွၵ်ႇထိူၼ်ႇ ပႃႇမႃႇႁိမဝုၼ်ႇတႃႇမႃး မႃးႁႃမႃးယႃႉၵၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈ ဢဝ်လူႇဢဝ်တၢၼ်း ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈလႆႈသႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇၸွမ်းသေၵမ်းၼႆႉ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈ သႃႇထုၸွမ်းၼႆႉ ၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉမႃးၵေႃႈ မၼ်းတၢႆၸၢတ်ႈၼၼ်ႉ လႆႈမိူဝ်းၵိူတ်ႇၸၼ်ႉၽႃႉတႃႇဝတိင်ႇသႃႇ လွင်ႈလွင်ႈလႆႈလႆႈ ၵိူတ်ႇၵိူတ်ႇတၢႆတၢႆမႃး လၢႆၸၢတ်ႈလၢႆၽဝႃႉ ထိုင်မႃးလၢၵ်ႈထႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမႁဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈမႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈသီဝလီႇၼႆႉ။ သီဝလီႇၼႆႉ မႄႈမၼ်းၸဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းသုပဝႃႇသႃႇ၊ ပေႃႈမၼ်းၸိုဝ်ႈဝႃႈ မႁႃႇၼႃႇမ၊ သုပဝႃႇသႃႇ မႁႃႇၼႃႇမၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း သႂ်ႇၸိူဝ်ႉႁိူဝ်ႇၶႆႈ ၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ၸဝ်ႈသႃႇၵီႇ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသႃႇၵီႇ ပဵၼ်သႂ်ႇၸိူဝ်ႉႁိူဝ်ႇၶႆႈ ၽြႃးတေႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း။ ၵႃႈၼႆႉမႃးၼႆႉ ဝိပႃႇၵဝူတ်ႈ ၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇမၼ်း မၼ်းယၢမ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်မိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ လႄႈ ပိၵ်ႉၽၵ်းတူဝဵင်း ဢမ်ႇပၼ်ပိူၼ်ႈၶဝ်ႈပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇ 7 ဝၼ်း၊ 7 ဝၼ်းၼၼ်ႉ ပေႃးထိုင် 7 ဝၼ်းမႃး ၸင်ႇပိုတ်ႇ ပိုတ်ႇၽၵ်းတူဝဵင်း ပၼ်ပိူၼ်ႈၶဝ်ႈပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇ ဝိပႃႇၵဝူတ်ႈမီးဝႆႉၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၸင်ႇလႆႈ မီးဝိပႃႇၵဝူတ်ႈဝႆႉသေလႄႈ ယူႇၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၼႆႉ ႁိုင်လိူဝ်ပိူၼ်ႈ၊ လႆႈယူႇ 7 ပီ၊ ယူႇၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁိုင်တႄႉႁိုင်ဝႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈလႆႈယူႇ 9 လိူၼ် 10 လိူၼ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈၵိူတ်ႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ယူႇ 7 ပီ 7 လိူၼ် 7 ဝၼ်း ပၢႆ 7 ယၢမ်း 7 ပီ 7 လိူၼ် 7 ဝၼ်း သေယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႄႈမႃးၼႆႉ၊ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႄႈမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်း ပဵၼ်တူဝ်ၵေႃႈမိူၼ်ၶမ်း၊ ၵမ်းၼႆႉမႃး ၽူၼ်ႁႃငိုၼ်းႁႃၶမ်းၵေႃႈ တူၵ်းယမ်ႉ၊ ပဵၼ်ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်းတင်းလၢႆၼႆႉၵေႃႈ ဝႆႈပူႇၸေႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵုသူဝ်ႇၼႃႇ ပုၼ်ႇၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇ မၼ်းလႆႈတၢၼ်းၼမ်ႉၽိုင်ႈ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽူၼ်ႁႃငိုၼ်းႁႃၶမ်း ၽူၼ်ႁႃၵႅဝ်ႈႁႃသႅင် တူၵ်းလူင်းယမ်ႉ တင်းႁိူၼ်းၵူၼ်းၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်သထေး၊ မႄႈၵေႃႈၸူမ်း ၵူၼ်းတင်းလၢႆၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်သထေးၸွမ်း။ ၵမ်းၼႆႉမႃး ၸင်ႇတင်ႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ သီႇဝလိၵုမႃႇရ။ ၵမ်းၼႆႉမႃး ဢသၢၵ်ႈယႂ်ႇမႃး လႆႈ 7 ပီၼႆႉ သမ်ႉၶႂ်ႈႁဵတ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇ။ မႄႈလႄႈတင်းပေႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၼၢင်းသုပဝႃႇသႃႇ ၵပ်းတင်းမႁႃႇၼႃႇမၼႆႉ ၸင်ႇဢဝ်မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈမႁႃႇသႃႇလိပုတ်ႉတရႃႇ၊ မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်သေယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသေႃးတႃႇပၼ်ႇ၊ ပေႃးထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉသွင် လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသၵိတႃႇၵၢမ်ႇ၊ ထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉသၢမ် လႆႈပဵၼ်ဢၼႃႇၵၢမ်ႇ။ ပေႃးထႃႁူဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ရႁၢၼ်းတႃႇၵမ်းလဵဝ်ဢႃႈ၊ ဢသၢၵ်ႈ 7 ပီၵူၺ်း။ ၵုသူဝ်ႇၼႃႈမုၼ် လႆႈတၢၼ်းၼမ်ႉၽိုင်ႈ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး ငၢႆႈငၢႆႈ လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတႃႇ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ဢသၢၵ်ႈ 7 ၶူပ်ႇ ၼႆၵေႃႈ မီးႁူတိပ်ႉတႃတိပ်ႉ ႁူႉၸႅင်ႈႁၼ်လႅင်း၊ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ မီးဢလၢပ်ႈ သပ်ႉပၵႃႇ ၵူၼ်းမႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ပဵၼ်ငိုၼ်းပဵၼ်ၶမ်း ပဵၼ်ၵႅဝ်ႈပဵၼ်သႅင် ဢုၵ်ႉၸႃႇယတၼႃႇ ပဵၼ်ဝတ်ႉပဵၼ်ၵျွင်းၼႆႉ ၼပ်ႉပေႃးဢမ်ႇလႆႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးတေၸွၵ်းၵႂႃႇတၢင်းလႂ် တီႈၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းၶိူဝ်း ၵႂႃႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းပႃႇ တီႈဢမ်ႇမီးဝၢၼ်ႈၵူၼ်းၼႆႉ ထၢမ်ႁႃၸဝ်ႈသီႇဝလီႇဢွၼ်ႇ၊ ၸဝ်ႈသၢင်ႇသီႇဝလီႇ ၸွင်ႇမိူဝ်းႁႃႉၼႆ ထၢမ်ႁႃ။ ပေႃးၸဝ်ႈသၢင်ႇသီႇဝလီႇမိူဝ်းၼႆ ၵူၼ်းလူႇၵေႃႈ ၽီတေမႃးလူႇ ၶဝ်ႈသွမ်းၽၵ်းသွမ်းႁဝ်း တိုၼ်းဢိုပ်း။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃးလႆႈဢၵူဝ်း ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇၵေႃႈ မိူဝ်းၸွမ်းၽြႃး တေႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၶိူဝ်းၵႂႃႇ ၵႂႃႇတီႈဢမ်ႇမီးဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၵူၼ်းၼႆၵေႃႈ ၽီၶဝ်မႃးလူႇ ၶဝ်ႈသွမ်းၽၵ်းသွမ်း ဢေႃးၸႃႇဢႃႇႁႃႇရ တၢင်းယမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇဢိုပ်း ၵၼ် မီးၵိၼ်မီးယမ်ႉ မူတ်းတႃႇသေႇ။ တေႇၸေႃးဢၼုၽေႃး ႁိူင်းပိူင်းသႂ်သၼ်ႇလႆႈ မိၼ်လႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ဢသၢၵ်ႈယၢဝ်း တႃႇ 120 ပီဝႃႈ၊ ဢသၢၵ်ႈယၢဝ်း 120 ပီၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵႂႃႇ။ တႄႉဝႃႈ ၵုင်ႇၵုၼ်းမုၼ်ငဝ်း ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ ပဵၼ်တီႈၼပ်ႉယမ်ႁဝ်း၊ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈၵေႃႈ လႆႈဝႆႈလႆႈသႃ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း ၵုသူဝ်ႇၼႃႈမုၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ မျၢတ်ႈၼႃႇယႂ်ႇၼႃႇလႄႈ တၢၼ်းၼမ်ႉၽိုင်ႈလႄႈ တၢၼ်းမၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ၶဝ်ႈတွၵ်ႇမွၵ်ႇယႃႈ တီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႉၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်းၽွၼ်းလီၼႆႉ ၵမ်ႉသူး ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ မီးသူးမီးလၢပ်ႈ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ မီးၵူၼ်းၼပ်ႉယမ် ဢသၢၵ်ႈၵေႃႈယၢဝ်း 120 ၼႆႉ ဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵႂႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈၼႄပၼ် သၢၵ်ႈသေႇၸႃႇတၵ ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇ တူၺ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈမႃးတွင်းဝႆႉသေၵမ်း ဝႃႈႁႂ်ႈလႆႈဝႆႈလႆႈသႃ ဝႆႈၼူပ်ႉၶူပ်းယမ် ဢွၼ်ၵၼ်ဝႆႈ ဢွၼ်ၵၼ်သႃပူႇၸေႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈမီးသူးမီးလၢပ်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း မီးသီႇမီးထမ်း တမ်းၸဝ်ႈႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉတေၶႂ်ႈၼႄပၼ် သၢၵ်ႈသေႇၸႃႇတၵ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢုပုပ်ႇၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢုပုပ်ႇ၊ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇပွင်းၼၼ်ႉ ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၵိူတ်ႇမႃး ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းပုင်ႇၼႃး၊ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသိၵ်ႉၶီႇ၊ ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသိၵ်ႉၶီႇသေယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမိူဝ်းတေႃးထၢၵ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃး ၽႃႇဝၼႃႇ ၸီးၽႅၼ်းယူႇၼႂ်းဝတ်ႉၼႂ်းၵျွင်း။ ၵွႆးၵႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ရႁၢၼ်းတႃႇတိူဝ်ႉ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉၽႄႈထၢပ်ႇသၢင်ႈပႃႇရမီႇယူႇ။ ၵမ်းၼႆႉမႃးၼႆႉ မီးဢတႃႇ မိူဝ်ႈၼိုင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ မၼ်းၵႂႃႇၵိၼ်ၶဝ်ႈသွမ်းၽၵ်းသွမ်းတီႈႁိူၼ်းၼႆႉ ပွၵ်ႈမႃး၊ ၽိူဝ်ႇပွၵ်ႈမႃးသေယဝ်ႉ မႃးၽႅဝ်ၵၢင်တၢင်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးယၢမ်းမႄႈ မႃမႄႈတႃမွတ်ႇ၊ မႃမႄႈတႃမွတ်ႇ လုၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ မီးသီႇႁႃႈတူဝ်၊ လုၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ တႃမွတ်ႇ၊ လုၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ တႃမွတ်ႇသီႇႁႃႈတူဝ်၊ မႄႈမၼ်းၵေႃႈ တႃမွတ်ႇယွမ်ၵေႃႈယွမ်ၼႆႉ၊ လုၵ်ႈၶီႈၶၢင်ႈၵႂႃႇႁၢင်ႈႁၢႆးႁၢႆး သွၵ်ႈႁႃၵိၼ်ယူႇၸွမ်းတၢင်းၼၼ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉမႃး မၼ်းၸဝ်ႈပွၵ်ႈမႃးၼႆႉ မႃးယႃႉသႂ်ႇၼႃႇ၊ ဢူဝ်း သူပဵၼ်မႃၼႆႉၵေႃႈ သူၵေႃႈ ပႄႉမႃးဝူတ်ႈၼႃႇ ပေႃးတႃႇၼႆႉ မႄႈၵေႃႈ တႃမွတ်ႇ၊ လုၵ်ႈၵေႃႈ တႃမွတ်ႇ၊ သွၵ်ႈႁႃၵိၼ်ၸွမ်းၶၢင်ႈတၢင်းၼႆႉ သင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၵိၼ်၊ ၵဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးသင်တၢင်းၵိၼ်၊ ဢမ်ႇလႆႈပႃးမႃး ဢီႈမဵဝ်း၊ တၢင်းၵိၼ်မီးၼႂ်းတွင်ႉၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵဝ်တေၸူၵ်းၶေႃးႁၢၵ်ႈ လူႇတၢၼ်းၵၼ်ႁေ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ မႃးဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၼႆႉ ၸူၵ်းၶေႃးလႄႈ ႁၢၵ်ႈ ဢဝ်ၶဝ်ႈဢဝ်ၽၵ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁၢၵ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ တၢၼ်းပၼ်မႃၵိၼ်ၼႃႇ။ မႃၵေႃႈ ၸူမ်းတင်းမႄႈတင်းလုၵ်ႈ ၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ မႃးဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ လူၺ်ႈတေႇၸေႃးဢၼုၽေႃး ဢၼ်ၵဝ်လႆႈႁၢၵ်ႈ တၢၼ်းလူႇတၢၼ်းပၼ်မႃၵိၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈၵဝ်ၶႃႈလႆႈမီးတေႇၸေႃးဢၼုၽေႃး ႁိူင်းပိူင်းသႂ် ႁႂ်ႈလႆႈၸွတ်ႇတြႃးသေၵမ်း ႁႂ်ႈလႆႈသွတ်ႇၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ ၼႆ မၼ်းၵေႃႈ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵေႃႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်း ယူႇပိူင်ပေႃးၼၢၼ်း မၼ်းၸဝ်ႈလွၼ်ႇၵႂႃႇ၊ ၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈၵႂႃႇၵိူတ်ႇၼိူဝ်ၸၼ်ႉၽႃႉတႃႇဝတိင်ႇသႃႇ လွင်ႈလွင်ႈလႆႈလႆႈ ၵိူတ်ႇၵိူတ်ႇတၢႆတၢႆမႃး တိၵ်းတိၵ်း သၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈၽဝ ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၽီပဵၼ်သၢင် ပဵၼ်သတ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမႃး ထိုင်မႃးလၵ်ႉထၵ်ႉ ၽြႃးတေႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈမႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢုပုပ်ႉဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢုပုပ်ႉ မႃးၵိူတ်ႇ တီႈၵိူတ်ႇမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထူးသၢၼ်းလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆလႄႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၽီသူင်ၽီမႃးၼႆႉ သမ်ႉမႃးၸီႉၼႃႈတမ်ႇတႃဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၽူႈမႄႈလူင် ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈသေၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃးပျႃႉတၶူဝ်း တေႇၸေႃးဢၼုၽေႃးလႄႈ ဢင်ႇၵႃႇလၵၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ဢသၼီႇၼႆႉ ၼႄပၼ်မၼ်းမူတ်း ၸေႃးၸေး ၽီသူင်ၽီမႃး ဢၢႆလႄႈ လႅၼ်ႈပၢႆႈၵႂႃႇ။ ၵႃႈၼႆႉမႃးၼႆႉ ၸင်ႇ ၽြႃးတေႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢဝ်ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ၼမ်ႉပိတ်ႉၸႃႉၼၼ်ႉ ဢဝ်ထွၵ်ႇသေ ၽႃသိပိတ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ႉၸဝ်ႈဢၼၼ်ႇတႃႇ ၵႂႃႇထွၵ်ႇတူင်ႉၼမ်ႉ။ ပေႃးၵႂႃႇထွၵ်ႇတူင်ႉၼမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပႃၼႆႉမႃးၵိၼ် ပႃမႃးၵိၼ် ၵိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈၼႆႉမႃးၼႆႉ ၸင်ႇပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆး ယူႇၼႂ်းတွင်ႉပႃ။ ပဵၼ်ဢွၼ်ႇၸၢႆး ယူႇၼႂ်းတွင်ႉပႃၼႆႉ ယူႇလၢႆလၢႆလိူၼ် သွင်သၢမ်လိူၼ်ယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပိူင်ပေႃးၼၼ်ၼႆႉ ဢၼ်လိူင်ႈဢၼ်လႄႇသမ်ႉ ဢၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်တမ်ႇငႃႇႁႃပႃၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇယႃႉ ၵႂႃႇသႂ်ႇႁဵဝ်ႈသႂ်ႇႁၢႆ သႂ်ႇႁဵဝ်ႈသႂ်ႇႁၢႆပႃၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇလႆႈပႃမႃး ၵႂႃႇလႆႈပႃမႃးၼႆႉ ၶဝ်ပၢတ်ႇတွင်ႉပႃၼၼ်ႉၼႃႇ ပၢတ်ႇလွႆးလွႆး ၽိူဝ်ႇပၢတ်ႇလွႆးလွႆး သမ်ႉၵႂႃႇလႆႈယႃႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆး ယူႇၼႂ်းတွင်ႉပႃၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈတင်ႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸၢႆးဢုပၵုတ်ႉ တင်ႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸၢႆးဢုပၵုတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်မႃး ဢဝ်မႃးၵၢပ်ႈ ဢဝ်မႃးသၢၵ်ႈပၼ် ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ပသေႇၼသီႇၵေႃးလရႃႇၸႃႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း မိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ ဢဝ်မိူဝ်းသၢၵ်ႈပၼ်ၼႆယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃႈ ႁပ်ႉၶၢမ်ႇဢဝ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၵဵပ်း လဵင်ႉယဝ်ႉမႃး သၢၵ်ႈလႆႈ 7 ပီမႃးၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈႁဵတ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇၼင်ႇၵဝ်ႇဢႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈပႃ မႄႈၼႆႉပဵၼ်ပႃ ဢူႈပေႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၵေႃးတမႁဝ်းၼၼ်ႉ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၼႆႉလႄႈ ဢွၵ်ႇပဵၼ်မႃး ၵႃႈၼႆႉမႃး ဢသၢၵ်ႈ 7 ပီ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်မိူဝ်းတီႈၵျွင်း မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်ၸဝ်ႈမႁႃႇသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပေႃးထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈ ၼႆၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈ သေႃးတႃႇပၼ်ႇ ထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉသွင်ၵေႃႈ ပဵၼ်သၵိတႃႇၵၢမ်ႇ၊ ထႃႁူဝ်ပွၵ်ႈထီႉသၢမ် လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼႃႇၵၢမ်ႇ၊ ပေႃးထႃႁူဝ်ယဝ်ႉ ၶုတ်ႇႁူဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရႁၼ်ႇတႃႇၵမ်းလဵဝ် ဢသၢၵ်ႈလႆႈ 7 ပီမိူၼ်ၵၼ် တင်းၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉတႃႇတေႇၼၼ်ႉ ဢသၢၵ်ႈ 7 ပီ လႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရႁၼ်ႇတႃႇ မီးႁူတိပ်ႉတႃတိပ်ႉ သၢၼ်ႇလႆႈ ဝိၼ်ႇလႆႈ ၵႂႃႇလႆႈ မီးလႃႉ မီးၸူၵ်ႈမီးလၢပ်ႈ သပ်ႉပၵႃႇ ပဵၼ်တီႈၼပ်ႉယမ်ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း။ ဢသၢၵ်ႈၵေႃႈသမ်ႉယၢဝ်း ဢသၢၵ်ႈၵေႃႈသမ်ႉယၢဝ်းသေ ယင်းယူႇတေႃႇႁွတ်ႈယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ယင်းပႆႇဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ယင်းပဵၼ်ႁဵင်ပီဢႃႈ။ ဢသၢၵ်ႈယၢဝ်းတႄႉယဝ်ႉဝႃႈ ယူႇၼႂ်းၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇ ၼႂ်းၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇၼႆႉ ပေႃးမၼ်းၸဝ်ႈၶႂ်ႈဢွၵ်ႇမႃး သွတ်ႇၽီသွတ်ႇၵူၼ်း ပေႃးလိူၼ်သီႇမူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးဝႆႈထၢတ်ႈဝႆႈထမ်း ၵူႈတၵ်းၵူႈတီႈ ယင်းပႆႇဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးဝူတ်ႈမီးဝဵၼ်းဝႆႉၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇပၢၼ်လိုၼ်းၼႆႉ သမ်ႉမိူဝ်ႈယႃႉသႃႇသၼႃႇ ယႃႉၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢရိယမဵတ်ႉတေႇ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉသူးတွင်းဝႃႈ ၵဝ်တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၸွမ်းသႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢရိယမဵတ်ႉတေႇ၊ ၵဝ်ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမ သမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ယင်းပႆႇဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢရိယမဵတ်ႉတေႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းမီးယူႇၼႂ်းၼမ်ႉ သမုတ်ႉတရႃႇ။ ယၢမ်းမၢင်ပွၵ်ႈမၢင်ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးတုင်းသွမ်း ၵူၼ်းမီးၵုသူဝ်ႇမီးၼႃႈပုၼ်ႇၵေႃႈ လႆႈယႃႉၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇ၊ မၢင်ပွၵ်ႈၽၢၼ်ႇမႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁူဝ်ႁဝ်ႉ မႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၼႆႉ တုင်းသွမ်းယူႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ ၸင်ႇၵႆႉမီး ပေႃးၽႂ်လႆႈယႃႉ လႆႈဝႆႈလႆႈသႃၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်သထေး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈပႃႇရမီႇၵုသူဝ်ႇၼႃႈပုၼ်ႇ မၼ်းၸဝ်ႈယႃႇၼႃႇ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ ႁၢၵ်ႈပၼ်မႃး မႃးၵိၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼႃႈပုၼ်ႇၵုသူဝ်ႇပႃႇရမီႇ မီးတေႇၸေႃးဢၼုၽေႃး။ မိူဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢသေႃးၵထမ်ႇမရႃႇၸႃႇ ႁဵတ်းပွႆး သၢင်ႈၵျွင်း 84,000 လင်၊ ပုၵ်ႇမႆႉယွင်ႇ 84,000 တူၼ်ႈ၊ ၵေႃႇၶွင်မူး 84,000၊ ႁဵတ်းၵျွင်း ႁဵတ်းၼွင်ၼမ်ႉ 84,000။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ၽီသုင်ၽီမၢၼ်းၼၼ်ႉ မႃးၵဝ်း ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢသေႃးၵထမ်ႇမရႃႇၸႃႇၼႃႇ၊ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇမႃးယၢပ်ႇဢဝ် ၶုၼ်သုင်ၶုၼ်မၢၼ်းၼႆႉ မႃးယၢပ်ႇဢဝ် ၶုၼ်သုင်ၶုၼ်မၢၼ်းၼႆႉ မတ်ႉတိတ်းလွႆသူင်မိူင်းသေလႄႈ ဢဝ်မႃးတူႇမႃးၼဝ်ႈ မတ်ႉႁွႆႈၶေႃးမၼ်းသေလႄႈ မၼ်းၸင်ႇယွမ်း ၸင်ႇယွမ်း ႁဵတ်းႁၢႆႉႁဵတ်းၶၢတ်ႇပၼ်ၵူၼ်းတင်းလၢႆ၊ မၼ်းၵေႃႈသူးတွင်း ပူႇၶုၼ်သုင်ၶုၼ်မၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ သူးတွင်းပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃး ၵမ်းၼႆႉမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈမႁႃႇဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ် ၸင်ႇထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇမိူဝ်းယၢမ်ႈႁၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၵေႃးတမႃႉ၊ ပေႃးမိူဝ်းယၢမ်ႈႁၼ်ၼႆ ႁႂ်ႈမိူဝ်းပႅပ်ႉၽုင်းတႃႈၶူဝ်း ၼႄပၼ်ၵဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈလႄႈ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ် ပဵၼ်ႁၢင်ႈၽြႃးၼႆ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမႃႉၼႆ ၵဝ်တမ်းတၼ်းလႆႈႁၼ်ၼႆ သမ်ႉမႃးၸႂ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉမႃး ၽီသုင်ၽီမၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးၽၢၼ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႇမိူင်း မၼ်းဝႃႈၼၼ်၊ ၽြႃးၵေႃႇမိူင်း ၽြႃးသီႇႁႃႉ ၽြႃးသီႇႁႃႉၵေႃႇမိူင်းၼႆႉ ပေႃးဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ဢၼ်ၽႃႈပၢတ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈမီးၼိူဝ်ၼူမ်းၼႃႇ၊ ၽႃႈပၢတ်ႈမီးၼိူဝ်ၼူမ်းၼႃႇ၊ ပေႃးဝႃႈၽႃႈပၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးယၢဝ်းပူၼ်ႉၼိူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ လႆႈၽီမၢၼ်း မၼ်းၵုသူဝ်ႇမၼ်းထိုၵ်ႈလႆႈႁၼ်ၵႃႈၼၼ်ႉၵွႆး။ ပေႃးၽႃႈပၢတ်ႈမီးၼိူဝ်ၼူမ်း ပဵၼ်ၽြႃးသီႇၼိုင်ႈ ၽြႃးသီႇၵႃႉ ၽြႃးသီႇၵႃႉ ၽြႃးၵေႃႇမိူင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်။ ၵမ်းၼႆႉမႃး ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ႁူမ်ၸူမ်း ၸူမ်းပီႇတိၼႃႇသၢၵ်ႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽီသုင်ၽီမၢၼ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈယွမ်းတူဝ်မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝႆႈသႃ ပူႇၸေႃႇၵၼ်ႇတေႃး ယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉ ယွၼ်းသူးတွင်းပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးသူၼိုင်ႈၼႆႉ ၵေႃႈမိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႆႉ ၽီသုင်ၽီမၢၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးသူၼိုင်ႈယူႇ။ ၵမ်းၼႆႉမႃး ၸဝ်ႈမႁႃႇဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သွတ်ႇၽီသၢင်သၵူၼ်းၵမ်းၸွၵ်းၵႂႃႇတၢင်းၼိုင်ႈ မိူဝ်းတၢင်းၼိုင်ႈ မိူဝ်းၵွင်းမူး ထွတ်ႇၵွင်းမူး ၵွင်းမူးမျၢတ်ႈ တီႈလီတီႈထွတ်ႇတီႈမျၢတ်ႈမီးတီႈလႂ်ၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇၽူတ်ႇၵႂႃႇမႅတ်ႉတႃႇ ၵႂႃႇမႅတ်ႉတႃႇပၼ်ၽီသၢင်သၵူၼ်း ၵႂႃႇႁေႃးတြႃး ၵႂႃႇမႅတ်ႉတႃႇပဵၼ်တီႈပဵၼ်တီႈဝႆႉ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်မီးပုၼ်ႇမီးၵုသူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈယႃႉ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်သထေး လႆႈတေႇၸေႃးဢၼုၽေႃး မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈတၢၼ်းႁၢၵ်ႈပၼ်မႃးၵွႆး။ ၵမ်းၼႆႉၵွႆးၵေႃႈ ၵုသူဝ်ႇၼႃႈပုၼ်ႇယင်းၵႂၢင်ႈယႂ်ႇၼႃႇ ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းပႆႇဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတိူဝ်ႉ ပေႃးထိုင်မႃး လၵ်ႉထၢၵ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရိယမဵတ်ႉတေႇမႃးၼႆႉ တေဢဝ်သၢင်း တေဢဝ်ၶွၼ် ၶၢပ်ႈၶွၼ် မႃးသၢင်းၸူးၼိူဝ်ဢူင်ႈမိုဝ်း ၼိူဝ်ဢူင်ႈမိုဝ်းၸဝ်ႈၽြႃးဢရိယမဵတ်ႉတေႇၼၼ်ႉ ၽႆးတေမႆႈသေယဝ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁွႆးမိုဝ်း ၽႆးမႆႈႁွႆးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရိယမဵတ်ႉတေႇၼၼ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢႆပိူၼ်ႈၵဵၼ်ၽႃႈၼႆႉ ၵဵၼ်ၽႃႈယဝ်ႉၵေႃႈ ယိပ်းပၢႆၽႃႈဝႆႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်သႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရိယမဵတ်ႉတေႇၼႆႉ တေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႆၽႃႈ ဝႆၽႃႈမိူၼ်ၸိူင်ႉငူင်းၸၢင်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႆၽႃႈမိူၼ်ငူင်းၸၢင်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈမီးဢၼ်ၽႅပ်ႇၽႃႈၽႅၼ်ႇယိပ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမီးႁွႆး မီးႁွႆးဢၼ်ၽႆးမႆႈဝႆႉ ပိူၼ်ႈၸင်ႇႁဵတ်းႁွႆးဝႆႉ ႁွႆး ပိူၼ်ႈဝႆၽႃႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢရိယမဵတ်ႉတေႇၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႂ်ႈၼႄပၼ်သၢၵ်ႈသေႇၸႃႇတၵ ၸဝ်ႈမႁႃႇဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ် ဢၼ်သၼ်ႇဢၼ်ပွတ်းၼႆႉ ပၼ်သူၶဝ်ႁႃလႆႈထွမ်ႇႁူႉၽၢင်ယိၼ်း လိၼ်းထမ်းၵႂၢမ်းသႅင် ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမၢတ်ႈလႆႈတွင်းဝႆႉ။ ႁဝ်းတေလႆႈဝႆႈၸဝ်ႈသၢင်ႇဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ် ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈဝႆႈလႆႈသႃၵွႆးၵႃႈ ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇၼႆႉ ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉ တေႇၸေႃးဢၼုၽေႃးမၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ယင်းမီးယူႇ။ ပေႃးႁဝ်းလႆႈဝႆႈလႆႈသႃၼႆၵေႃႈ မီးသူးမီးလၢပ်ႈ။ ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႉတထဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဝႆႈႁဝ်းသႃပၼ် ႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈဝႆႈလႆႈသႃၼႆၵေႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်သမ်ႇသႃႇ ဢၼႃႇယေႃးၵႃႇ ၽေးၵၢင်းယၢင်ႇၵၢင်းသူးတွင်း